Parcan nga. Aqjeq ghae dovlar nga. Daqov jawr zaqsiq nga. Daqov jawr zaqsiq, daqov zaqcawq baw nga nya laer, sirpar zaqcawq mawr saef lar jeq nga-iq. Daqov zaqcawq baw nya laer, sirpar zaqcawq mawr saef lar jeq ma-iq. Kawqlanr aqjir bavlaf yaef sharlar jeq nga. Aqjir bavlaf yaef nae cawv mawf-ir nga. Or, ngar daqov zaqcawq baw nya laer, sirpar zaqcawq mawr saef lar maqngeur. Ngar kawqlanr jir bavlaf yaef sharlar maqngeur laer, cawqdov lar mawr nanrgav ir-eu maqsiq nya laer, uqdzaq pawlar pawcaw can ma. Oepa, ir byov ghae nar, aqkuiq mawr dov-ar ma. Or laer, heugar aqkuiq mawr dov-ar nae parcan nga jeq. Aqkuiq teu mawr-aq, daqov kuiqcawq baw nya laer, irtav kuiqcawq mawr saef lar nga-or. Daqov kuiqcawq baw nya laer, irtav kuiqcawq mawr saef lar jeq ma-iq. Aqyawf uqduq, aqyawf uqduq-aq miqkawq sharlar nga lor. Uqdzaq miqkawq bar nae dae nawq nae. Or laer, daqov kuiqcawq baw nya laer, irtav kuiqcawq mawr saef lar maqngeur. Cawqdov lar mawr nanrgav ir-eu maqsiq nya laer, uqdzaq pawlar pawcaw le. Ngar mawr ir byov ghae nar, tiq-anr lar, yaciv tiq mawr pardov-ar. Or laer, yaciv tiq mawr pardov-ar ngaq siq, daqov jawr yaciv dov-ar nae can nga. Narhaq-ir shir aqjeq ghae lar can le. Or, nar daqov jawr yaciv, daqov yacawq baw nya laer, irtav yacawq mawr saef lar le-or. Irtav yacawq mawr saef lar jeq ma-iq, nawr uqduq-aq haeq baqda dur sharlar le-or laer, maqngeur laer, uqduq haeq baqda dur sharlar maqngeur. Cawqdov lar mawr nanrgav ir-eu maqsiq nya laer, uqdzaq pawlar pawcaw ma laer, aqgar ir-aq laer, nanrma bala aqgar ir-aq laer, nar maqsiq laer. Ir byov ghae nar, tiq-aer nar, gawq-er le coer laer dir-a jeq, nar tiqjav-a. Tiq-aer nar, gawq-er le coer laer dir nar, tiq-aer nar, gawq-er le coer laer dur nar, byacaev bya, caev bya nar, or, nanrma bala yaciv gar jawr gar jav myav, yaciv pov mawr taq myav. Aernaeq ir nga, ir nar aerlof-aer, aqduimaf nae beu-eu lor, aqyawf-anr maqheugar gaqdav-ir gaqdav-ir gaqdav-ir-aer gaqpyawr-eu jir taq nae mirtsaq nae nga-awr, aqjeq-aer jeq nae gaqpyawr jir nae yaciv nae pov mawr-aq jeq. Yaciv nae pov mawr nar, or laer aqjox janr-eu laer uir-ar paq-aer mae. Aqjox janr-eu laer nar, or ya toeqtsof nga, ya toeqtsof-eu laer, ya toeqtsof nga laer, toeqtsof-awq laer, toeqtsof nga laer tsawrhaq nae bafbaf-aer, kawqdur bafbaf-aer, toeqtsof dav-aer nae bijav-euq jer laer, aqyawf tov toeqgor nar aqyawf tov ni naeq jer laer jav-awq ni laer, nanrma bala khoer nae ngamaf dawq-ir jav gar ngamaf lof-aer khoer maqsiq nya mir-aer, paerkuq ni tov-aer ghae paq laer dur le nar, tsawrhaq jawrle nya-eu laer paq-aer peuq nymr-aq, mirnae uir-ar paq-aer ghae lar, gar gar kawv kawv nga laer nar laf nymr-eu laqguq-aq siqnya daef mirnae lawr. Nawr nar maqjan paq-aer ghae dawq-ir le nya kharjan daef jeq-aq tiq, nar jan mir-a la, aqjeq ma laer maqjan arnaeq. Aqjeq ni ghaq-aer maer-eu yawqdeuq-ar nar, aqjeq ni ghaq-aer maer-eu yawqdeuq-ar nar, aqtaq-euq kharjan-eu daef nae maqtaq-awr, aqjeq ni ghaq-aer maer-eu yawqdeuq-ar nar. Nanrma bala, nanrma bala maqza mawr-a. Aerkhawf ni, bimawf ghae, bupawr lavpawr caw-eu aer nar yawqgar aer ma. Bimawf ghae bupawr lavpawr caw lar ma. Bimawf caw-a. Nymr heumyanr ni khawvlar-euq heu. Aqyawf taef-aer bijawr nae bawrtsanq bawrjanr aqyawf taef-aer shir ngae arnyaf maqsiq shir gaq ngamaf, nmq sawr ngar sha mq sawr. Aqdui haq da haq-anr nar, hawqgar lavnmr aer nar, hawqgar lavnmr maqanr nar, aqdui haq ya. Aqma, tsawrhaq maqanr nya. Aqma, tsawrhaq maqanr nya. Nawmaf aqjawr mir-a tiq-awr ya. Yawzaq laer ni ngamaf siqnya tser lar mir-a maqya. Aernar nymr naqlur aqkaq-awr ngaq-anr yur laer, arghof-aer jar tiq ma-eu pyaeq-eu, shaq-anr taq yur guq nya ma laer-eu, maqkhof baqkhof nya ma jir. Teu zaqmiq shawq-anr nae, zaqmiq shawq-anr nae tawv-anr shuif-ir nae lavkur kur-ir nae, tsov kur nar jir yaeq ma. Aqkar jar zaqkhav mr lar-anr tsawrmawq laer maqjan teu nar, tsawrmawq nargawr laer tiqsiq baw nae jawr-a. Aqbawr zaqmawq maqmawq laer tiqjawr-a nae nar, tiqpu aqyuif aqsur aqjawr nga laer, khaiq war ghof khoer aqpi de laer, uqyaer aqpoeq tmrma boeq, taqyaer aqpoeq tmrma boeq laer, tmrma jawr nar khoer laer, aqpoeq tmrma jawr nar uqyaer aqpoeq tmrma ghawr, taqyaer aqpoeq tmrma ghawr pi de laer ghae-eu, jarzaq nae mr dawq ghawr lar ma. Aqdui nyaf nymr ngar sharnoeq nya-a. Yazaq nae uvbanq ngar yama uvshawr laer yama le. Khoermirnae aqbawr aqna argeur maq nae kaq-awq le-aq, saqpaq kaq-aer ir ngeur, aqgeu kaq-aer ir ngeur, yarkhaq dawqma shaer nar, zaq-anr maeq nae bi ngaeq-awq de, nawr maqngaeq-aer de. Nawq nae ngaeq daeqdui nar, yapir ghaq maqjawr-a laer. Aqnyir nae aqdui maeq nae bi ngaeq-awr yawlaeq lawr, zaq mirnae nga laer-euq, aqdui shar taq nya jeq. Gardzaq garkawv yawlaeq-eu aqdui ya taq nya jeq. Ngaq nae aer gar narhaq laer, zaq nae aer mir maq narhaq-aer laer, zaq mirnae maqngaq siqnya mirnae nga laer aernar, maq narhaq-a jeq. Zaqdawq-anr aqdui yawkar maqyur nar-a. Hawqdaq dawqpar daq nga siq. Ngar aqyuif aqbawr lafzar paeq yar cir cir dawq-anr bae yar ngae, kaqpae yar bae oe nae-euq hawqdaq daqle le haeq, baqtawq kharjawr-aer oe nae, heugar bae jawr nae dawq ja ja ur le taef-aer taq, jeq caw maq cawq mir-aer ja bawq ja mawr le taef mar de. Tiqjeq-eu garkawv dzoer nae maqngeur. Maqdzoer-eu gharduq yawmanr kawvlar-euq mirnae, yar ngae laer aernar-awr, aqcawq-eu meuq-awr-euq nymr navmaqtser tmr, maqtser tmr, aqdui aqnyir dzoer nae khoer ya tiqjawr taf ya taf-awr, tser shaq shaq-eu khoer, shaqjir nae aqda aqma nae shaqjir nae-euq aqyawf mawqle tawq-aer-euq, kawqmaeq kaqmaeq loflar nae zaqmaeq yawr dawqmaeq dawqtsov tsov naeq mawf-eu mirnae, ngaq-anr bae heugar oe-eu nyir-aq laer cawqcawq nga laer dur nae oe ma de. Aqyuif aqnyir yawqghaq nav narhaq, nuinoeq khar lo lof-aer-euq guiqlanq laer bi lo mar aqbawr aqda. Aqnyir nae aqyuif-anr guiqlanq maqcaeq naeq muiq-eu jer aerni, dawqja aqma-euq luf dawqdanr doe nar, aqgeu jeq naeq ngaeq-aer tsaq-aer nar ngaeq ngar-a. Aqcawq-eu smrmuiq hawq gui gui ner gui nav hawq jawq sheu mir, zaqpar zaqlur tser nyiq aqjeq, zaqlif tiqdanr maqdoe cir jav ngar haeq, hawlif tiqdanr doe ghae taq mar haeq ngar ni. Zoeqma aqluiq yawnyir laer firma aqluiq yawzaq, aqkar deuqdawq tmr-anr uqkhov lof-aer gaq-aer bijawr mar aqbawr-aq, nawmaf-anr dawq tawr yir-euq manrbawr nae heumawni khawvlar nae maqshir-aq, teuqpaeq daef maer jaer bawr-aq, aqcawq ja. Kar-aq, aqdawq nawr dawrbar nae, arsar khof tov-eu tsawrhaq-euq dawq armyav lanqmyav iqnan guiqlanq huiqdui dui nya laer, ja-euq mar aqnyir paq-aer nae. Aqmyav iq-eu aqnyir ghaq-awr smrmuiq mir-a ni. Garjawr nae, iqnan-aq garjawr nae, yawqghaq nav-eu, yawqghaq nav-eu tiq yaer ma, aqma khar ghae-eu daq-awr, karbui tmq-a ma, aqnyir karbui tmq-a, kar-aq daq-awr, garjawr ma yawqghaq nav-eu dawrmaf khar ghae-eu dawr. Taqguir lanq pu-ar maqdawr. Taqguir lanq tmq joe manr nae dawr ghae taf-aer nae-euq, ngaqdzaq sar-anr ngaqjoe dov, ngaqdawr sar-anr ngaqlanq bi lanq-anr nae-euq, aqkar taqguir lanq tmq joe manr smrkhof aqmur ganae maqshuq, shuqlar ma lov tiqshawq, hawqshir aryaer cae lo bawq taf bi saeq mar. Zaqnae maqjir ghawqmuiq taqpov, smrkhof aqmae-euq hmr ganae zaqnae maqjir, irlar-eu ma lov tiqshawq, mirghov aqyuif tiqkanr pyaeqtav hmr nae bijawr mar-aq, tiqjav nar-eu, maqmr daq-anr bi lanq, maqpaq nae daq nga laer-aq, kharmr daq-anr bi lanq, yeqshar daq-anr bi lanq. Aqnav zaqmaeq yawqdawr doer sar dov bi dov paq-aer daqnaeq taf mar yeqjav nar-eu, yur nae ngaq-anr lawdawq maqha taf. Ngaq paeq lawdawq jawr-a, ngaq lanq taq. Tiqdawq, aqyuif tiqnya mir-aer maqdawq ni, tiqdawq, maqdawq ni khoermir-aer, jeq maqha daq duq, zaq, khoerjeq khoer par ngeur mir-aer, zaq yawbae shir-euq par ngeur mir-aer, tsawrhaq paeq-eu ha-eu lawciq deuq-aq, dar dar, shawqshuif-anr maqya daq-eu shawqshuif. Tiqnan jawr-eu, dawqdawq khoer-anr gaq dawq shir gar lanq ja nga. Gaq bae-anr nga, gaq bae. Gaq bae-anr duq tser ni nga lanq. Tiqbyan lafciv nya nga lor-a. Aqma da nae jawr nar civ maqgaq, maqda janr-eu dzaq mir. Aqduimaf tsawr-eu ngar mae nae, nymr jarzaq aqjeq par gaq, gaq laer maqgaq, mr yadaq, awq yadawr cu teq bi daef-aer nar zaq-eu bi zeur bae yar bi jeq kar tov bi dawr jeq yur daef-aer bi daef bi jawr mq ngar. Dawqtawr nae naq gaq laer ur deuq ma-awr nae, jeq pyeufler mae. Dzoeqma smr dzoeq ghae nae ghanr janr nar-aq, ghanr janr ni yawni maqjav jeq nae. Dzoeqma smr dzoeq aqjeq lar lov tiq nga laer tiq ma pyeuflar-awr, dzoeqma jawr khawf smr mawf smr mawf ghae nae maqmir nar-aq, tiq ghaq tawq ler-eu mirma nga. Khoernae, miqzaq sheuq nae, jeqhu jeqnan jav ka gha-awr lafkhoer nae cardaf-eu, nyiq poer miqlof-aq sheuq khoeq nawq khoeq nar maqsheuq za nya le. Aqyawf maqjawr gar sheuq-ir sheuq khoeq, javlar jeq caeq lar nae diq lar-awr, kharbaeq ler-eu diq nga. Diq tsaev ni dur laer tuzaq kakhof nae huiq laer tov-aer yawmuiq par tsoeq nya. Khoeq khof lar nga ma-iq. Aqgaq yur laer, aqgaq yur laer yawnar tur nae aqgaq yur-ir nae, aqyawf aernar aqdui myaq laeqhmq nae ya-ir-a. Tuzaq nawmaf ghaq-aer nar nawmaf, laer aqma daq nae khoer bifnaeq nar aqnyaf laeqhmq nae ya-ir laer ghae, laer sheuq nae jar laer gar, aqgar-awq ghoe khof, tawqnyoq ya uqdzaq dzeur gar-awq ghoe khof nya ma. Aer-awq daq gar jeq tiqdav dov taef-a. Aqjawq-eu gar-awq, pirma nawq laer nae caev nya. Nawmaf mirkhanq teulof mirnae tov tiv taer shaq mq nar, nawmaf mirkhanq lof-aer Jirbaq tiqmir ngaq mir har har taef-aer ya. Yawqha pur-anr nmr khar le. Khar le taef kaq ir smq. Ngar ma yawqha nav bawq sar-aer, yawqha kharjav taef ma le. Maqngeur, ir mirkhanq-anr shar-aer maqngeur, smq smr ngaq mir-a yawqha pur-anr lafkhoer-a. Yawqha pur lafkhoer-a ngeur mir-a, cawqpur-aer le, cawqpur-a. Cawqpur-a, cawqpur-a, zaq teulir-eu laer tov-a, tiqghaq laf maqjawr-awq, aqnyir nyaf ma ceuq laer maqsiq of ler-eu. Arnar, gar tov-eu taq laer bijawr ma. Nuima maqlav nae gar ngaq-aer sheuqdae naeq nya-aer aqbur daeq-a-eu. Arnar ngar maeq smr-anr daq-aer ma lar, nuima paer deuq beu maerguq guq-awr of lar nga le, par sheuqle ma aer-eu. Par sheuq laer gar guq-a mae le. Khoergar iqbax taef dav-a. Aqbur-a yur ma lar nae jaqmyawf ma lar maeq yur kar-a. Yawzaq yawzaq cuiv tawq nga, jawrbanq-anr le bar tov-eu ka. Miqcoeq miqma nar-eu gar par sheuq ma. Miqcoeq miqma le-awq ni, miqcoeq miqma le-awq ngar, garjawr garjawr nae zaqlae bi naeq cawq-ir-awq. Aqzaf tiq mawr ya caf ma. Aqjeq aer-awq, miqcoeq miqma-awq ni maqjawr banq lawq nawr-aq maqsheuqle nya laer, aqzaf tiq mawr bi caf mae, ngamaf mirkhanq lawr. Aqma maqnyir shir, aqma maqoer-aq shir nae maqsiq yurpar-euq khoer, garkawv tiqkawv jamaeq naeq-anr nmr-a. Aqcawq mirkhanq-anr bi gaq maeq nar. Aqcawq-anr dae ghaq sheuq-aer jav nga mawr-eu dov-aer, lar dae taq ma le. Lar dae taq. Nar,